Maiko daken ripengrang, kangal mandede gimikchin rijiri. Kam ka·e cha·na nanga. Nibo ia kangalkode gimikchin dilaia. Noko cha·na ringna dongjaode, nokba jamba dongjaode, maiko daken cha·ba nikin chel·aona kam ka·na re·ba bang·a. Maiko agangen. Kam ka·na re·boba gamjulukba chel·a bilongen. Biapano ga·suja. Chirara wal·araha. An·chingchin Meghalayaon namaha rona kal·na. Bilongen a·ding a·ga dona man·a. Ianode an bao a·ding, bao mai, bao ha·a. Da·o chingni donggipakode ha·akon bang·en nikna neng·a, kali chirara pakma. Rama sorok tarigipa mangmanghan. Maiko agan ia ripengrang. Ini agrede chirara pakma, da·o chingni rogipaode. Bilongen dukni. Ramram chel·bi bia maiao. Dilgipaden dige gimikchin dilariaha. Man·e cha·gipaha ja·ping rakrake atamo gari sale, jechi re·na nanga re·na man·a. Cha·na nangako cha·e, ringna nangako ringe, jikming deming apsan kusi ong·e katchae rona man·a. Chinggita kangal ong·gipade jeng jeng ijojok. Jikko dekon watgal watgal imingna gipinchi kam ka·e cha·na nanga, maiko agangen ripengrang. Ian mingsa dukni. Man·e cha·giparangha kusi kusi. Salna ano gari, cha·na ano mi. Mamung jajrengja. Tuna ano nok. On·tisaba tension dongja man·e cha·giparangde. Ja ibaian sakbonga dongkujaba mija sakgnide re·angjok. Isongban emergency re·angjok. Jaksa operation ka·a. Alamala sa·dikgipako rape taijok jakko. Ja·manode maiko daken. Namja, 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 namja ina. Kati sepi dona juguna ina ingna nimbana. Kanon·jachimnakon. Doktoren doknam srangana. Ja·mande doktor doknam ana. Isongde re·baijok. Atamde kamsen sokbaimna. Isongde watataijok. Emergency anga. Ramrama buchuni Delhioni, anga Delhioni ian joljol Kamakhya Mandir Guwahati. Nokchi sokangjokna indakoba namen sokangjokna namjok. Cha·agri ringagri re·angaijok maiko daken. Indake daka kampanirangde an·tango gari para ready ong·e dongjaode bilongen man·dika, eba nokchiko jikgipachiko tangka biateha isong re·angna man·a. Re·angjok, nokchi sokangjok, je ong·oba. Maiko agangen ripengrang unigimin. Dike chel·ao dongode, tangkade emergencyna nokchi re·nade, 4000 5000de pangnan dongna nangaia. Ie dongjaode, by chance isong rikgala ong·ode, maichi re·anggen. Salsa salgnini rama ong·ja. Re·baon chinga wal bonga saldok nanga re·bana, maiko agangen, Gujaratona trainon. Gen garina baten dakpile ta·raka pungsip pungsip re·na man·a. Dakomeba dake nangako niba borang. Aiao, bilongen maiko agangen ripengrang. Dakemingna salde donai nok ripengrang, iasan. Na·simang nisugipa pilakon mitela. Bye bye.